Jisu Khrista sidi shena licheh lirü apüm yang Khrista amüi salam sü yochehchore. Chengilang ihsa te amüsa yu arangcheh khüdu changdang yeba tsü yusi atsa Luk keh arü mükehba müzah ko mükehba münga lanü throchehnü lile. Hiba Jisu Khrista-nü hiba limih la abi Tsingrangbarü yu arangcheh ko Tsingrangbarü nguchi amülah hiba limih la nguchinü atsüta thsayahiya asürü kang lisoh, atsangnangrü apüm kyangsoh, yusi atsa sü yocheh nü Galil la abi Galil mükangnü, Galil kihdi mükangnü tsingyurüchide tikehcho yu khüdu hila changdang yore. Atsüba atikehcho tsü yusi atsa Luk keh arü mükehba anyüh ko mükehba münga. La tsü ihsanü ngure Luk keh arü mükehba müzah ko mükehba münga tsü ihnü ihsa te ta kire. Monotinü wünü Jisu khamüsu yocho, Atsingyurü, atsingyurü, ihsa achangrü tue. Jisu-nü shemüsu nyübong ko kihlo khyang yuzeng jücho, ko arühnü zahbecho ko lunglam kangcho. Atsüba abinü monoti te yocho, nührü yudsi khüde liro, nührü yudsi khüde liro, konü amonoti te yochoba yu ihsanü yuchingere. Hila Jisu Khrista-nü hiba Galil kihdi mükang mülanü atsüro sü yangdong la hiba limütüm atiti la hiba ro sü anyemüyangnung Tsingrangbarü nguchi amülah nguchi, apu nguchi amülah nguchinü nguchiyade abinü nyümong khüdu abi monotinü konü kihkeh kulang hiba Galil kihdi lanü la khu tsinung tsü kangcho ko amonotinü konü hiba kihtang la arüh hiba kihtang la pümkonü hiba Galil kihdi kulang tsinungba arüh shemüsu tside hiba amonotinü konü tsiyade kihlung chide hiri Jisu Khrista monoti akang la tsürü amülah arühnü mülangnü münü mümülangnü liba, arühnü khodesü mümütoh tingchoba, tsürü phamüling amülah tsinghi nyübong amülah ro arüh shachi jünung tsü arüh kangcho. Ko hiba ro sü arüh Galil kihdi kulang müchidenü hiba tsürü amülah kihcheh kihlo amülah ro arüh shanü jünü arüh khütang trahsohcho. Ko hiba alung müzi khunü arüh tho lümlong arüh lasih king apüm thsanyang pehcho, disturb thsabecho. Ko arühnü hiba ro sü phamüling mütohde tu khütanung arüh tsichehba lang khüdu mülepehcho. Ko hiba arühnü hiba tsürü phamüling amülah mütohde arühnü hiba arüh kihtang tsü arühnü control thsanung arühnü chinung mii nü mükohnü khütang kangpehcho. Arüh lüpcho, arüh lümlong, arüh asithsa, arüh azacheh, hiba kihtang nünungba azacheh arühnü lede müdheba sü mii nü mücho kangpehcho. Arühnü khütupinü hiba lümlong apüm chakhangnü hiba ro sü pupu yade arüh yo kihtang tsü kihnü chingnung tsü kangpehcho. Hiba nyübong amülah, tsinghi nyübong amülah khunü arüh hiba kihtang la kih tsü füyonü arüh alaa trahsohcho. Arüh khütang hiba ro sü phamüling rode arühnü Tsingrangba Jisu Khrista tsü arüh kihtang la pümleba tsü tu lümchehcho mahla, arühnü Tsingrangba arüh yola lileba tsü arühnü münyichehcho. Ko arühnü Jisu yang würe bai, ko Jisu te arühnü hita yore bai, Jisu, ihsa changkang le, ihsa müling yotsile, ihsa achangrü tue, pü arühnü Jisu te yocho. Jisu Khrista-nü yamüsucho, ko abi kheh ti müsunü abinü arüh nengdang dangkhidangnangchonü khode Jisu Khrista-nü yuzeng jücho. Atsütade hiba nyübong kihlo apüm tsü lunglüm khüde zahbecho. Israel atsati, chünye sü, ihsa akang la, hiba ro sü, ihsa kukhi la, lili la, ihsa society la, mama thekonü, ihsa union la, ihsa litro la, mama thekonü, thongi nü, alung müzi, phamüling adrong rore, ko khode hiri roro, kihtang müling yo tsicho ro sü, kihtang la kipo yocho ro sü, ihsa yang nü, phamüling adrong rode, ihsanü hiri mükohcheh pehre, hiri phamüling mühicheh kang pehre, ko hiba ro sü chungcha phamüling rode. Ihsa litro nü nguchi atsa nguchinung liba. Ihsa union nü nguchi atsa nguchinung liba. Ihsa langnürüti nü nguchi atsa nguchinung liba. Ihsa yangdong union nü nguchi atsa nguchinung lümchung yoboba. Hiri apüm tsü shanü kang, tsanyang kang, amükoh nguba khütang ihsanü mütore. Job akang la, Job khüdu münga la ihsanü khode thingrünü. Job rü kukhi, arüh tsuzarü, arüh kukhi, khütang künyang lungpi, akünyang pekha khüdu, arühnü Tsingrangba müpa pekha, nguchi atsa nguchi pekha, arüh akang la, hiba Job, melang nü mümelang dhingba, khode sü abinü, atsiro sü akbi akang la müto nui cho, abinü mama theba leba mütocho, hikunü Job akang shanü pehcho, Job khüdu binü lunglui pehcho, hiba ro sü Jisu mono, atsü tho lümlong apüm tsanyang nü pupu ta cho ro sü, Job akang la, hiba ro sü pupu ta kang pehcho. Ihsa akang la, adrongpi, atsü ro sü, mama theba tsitenü, ihsa adrongpi, tsitenü, phamtikonü, ihsa akang, atsüta lümlong apüm chananü, Tsingrangba tsü tsingdenü, shili tsinung tsü, Tsingrangba ihsa te lile, God is with us, ba sü ihsanü mücho pehre. Hila, ihsanü, Luke arüh mükeba müjala tsü thingkang la, amünotinü, Jisu Khrista, akang liba Tsingrang, ningli thribung Tsingrang, thsayahiya Tsingrang, ba sü la mücho pehkonü, hi Jisu yang nü upa, arüh mükeba müjala tsü thingkang la, ihsa achangrü tue, ba Jisunü, atsüta yonü lile. Jisunü, atsü ro sü tsü, anyemüyangcho arühnü. Jisu Khrista minü zinü, Jisu hiba kihtang la pümkonü, müling yo tsile pü Jisu te yode, Jisu khütang nyeka pehcho. Ihsa changkang pehle, pü yode, Jisu nyeka chürocho. Jisunü, hiba, tsinghe nyepung, yatiba khanglang, tramsoba khanglang, Jisunü arüh te yocho, hey, imonoti, nü yudsi tsü khüde liro. Nü khüta choi choi yudsi samsam nü liro. Ih nührü te lile, nührü akang la lile, ba tsü khüta cho müchehcho, konü, atsü ro sü arüh te yocho. Jisunü arüh mülang, rangchehnung tsü nyümong rocho. Jisu Khrista arüh yu la linü, atsü ro sü tsü, ihsanü, Luk thünye la thingkang la, Jisu Khristanü, Rom rü langnürü, arüh kula lirü, abinü kyangchehchoba, chomi larü, tsuza, tsurü khüdu, asülanü, kangcheh licho, hiri apüm arühnü nguko, tangi hiba phamüling rode, hiri mononü, ita yonü lile, ihsa changkang tsile. Chünye sü, ihsa nyitsarü adrongnü, phamüling papa man, aya, ihrü amüko chürole, aya, ihrü suza beko, ihrü hi khütanung nü apa, hiba yu tsü, ihsa nyitsarü adrongnü chochehre. Ko hiba ro sü, khode Jisu Khrista te, ihsa changkang le pü yorünü, hi tsü negative. Hi tsü yu amütsa khüdu, Jisu te yorüba. Jisu te yonyeba, arühnü Jisu te yonyeba tsü, Jisu nünü khüdu tuepü, ihrü müho thingro, ihrü mütroro, ihrü müthingro, nünü ihrü nü tuepü mülümcharo, pü yu hi yonyechoba khüdu lile. Chünye ihsanü, ihsa nyitsarü adrongnü, ihsa Nagarünü, ihsa Sangtamrütinü, atsü ro sü, ihsa tsuzarü, ihsa nütürü, ihsa nirü, ihsa tsütu jini, out of Nagaland la khütang lile. Ko aya, a khütanung nü ang, arüh nengdang ihsanü khütang lümhocharübai. Khütanung, ihsa Naga limih la, thali noronung, münoronung, khütanung, khütang lümhocharübai. Tangi atsü te aronü ihsanü fasting minü khehcharübai. Dangkhidangnang sü khehcharübai. Jisu Khristanü mütroro ro sü, ihsa khübila, ihsa yudsi tsü shümkang bebürü. Jisunü ihsa te yonyeba tsü, khangla, nü yudsi tsü khüde liro pü ihsa te. Hiba phamüling mütoh te ihsa te chünye hi tsingdhingere. Jisu Khrista-nü ihsa khyang mülang müchanung tsü ihsa yudsi la tsü khütang tringtring nü linung tsütale. Hila Azong tacho la tsü ihsanü tingkang la. Jisu-nü yonye ba tsü ih nührü te lede lile. I am with you. Ih nü te likhang la nünü atranung, aringnung, alanghanung, tusü mühle pü. Ihsa yudsi likhang la Khrista tsü ihsa te lile pü tsü yonye le. Tsingrangba-nü ihsa te yonye ba tsü hila Romrü 8 arüh 28 yo, 8:28 la tingkang la Tsingrangba-nü atsa tu nguchire. Ihsa nengdang atsa tu nguchire. Konü Romrü 8:28 la tsü yoba tsü. Tsingrangba-nü ihsa nengdang nguchi atsa tu nguchire. Romrü 8:31 la tsü tingkang la. Tsingrangba tsü ihsa te likhang la sünü nyümnung kohro. Ihsa khyang sünü nyümnung kohro. Ihsa khyang chamchinung sünü kohro. Yujeba ihsanü Khrista te yudsinü likhang la sünü ihsa akang hi Khrista-nü zachehnung kohro. Hiba Job akang. Abi akang la nyümong khüdu anyemüyangnung abi akang la tsü tsürü phamüling amüla tikehba tsü Romrü 8 arüh 35 la tsü ihsanü ta ngure. Abi akang la hiba achangchi, hiba achungcha, hiba yangkong, hiba nohsheng, hiba atsanü, hiba mürümürangnü, atsata abi khot khüdu binü loneliness akang khüdu mütohcho ihsanü ngure Job akang la tsü. Hila Romrü 8:35-nü yoba tsü hiri chungcha, hiri achangchi hinü ihsa Tsingrangba tenü, Tsingrangba lümchung, Tsingrangba amüi, Tsingrangba nguchi atsa hinü ihsa khyang zanung mükoh. Tu suro akang mütoh nye. Hiba limih la ihsa akang lili tu khüde linge süla. Jisu-nü ihsa te yonye ba te ih nührü nengdang yale. I'm stand for you. Ih nührü nengdang yale. Ko hiba tsinghi nyübong. Khila nü khüta roro. Tu khüta roro. Ih hiba yadi jünung. Ih kohcheh jünung. Ihnü nührü khyang kohcheh jünung role. Job akang. Cha khyang pehcho. Alongdi mülecho. Nyitsarü apümnü abi nyümcho. Nü atila tusü mükangchehnung. Nyitsarü adrong. Tsitenü jingkonü. Phamülingnü jingkonü. Atsa tosü jingkonü. Khürünü ta yore, aya, abi akang changkang beko. Tusü mükangchehnung, hiba ailümba, hiba achungcha, atila tusü mükangchehnung pü. Job-nü, khode, abinü Tsingrangba te khode sü müza. Khütoi, abi chungcha mütoh nye, abinü Tsingrangba te licho, Tsingrangba te yacho, Tsingrangba te abi longnüm kangcho, ko abinü Tsingrangba te khode dangkhidangnangnung tikehcho, Tsingrangba te kihchinung tikehcho. Atsütade Tsingrangba-nü Job khyang akhude müwajüba tenü, abi khyang anyüshinü alaa müwajücho konü Job 42 arüh 10 la tsü ihsa te yonü lile. Chünye sü, yutsirü atsati, Tsingrangba-nü nü suro akang tsü, tsü tekhing lire mah-o. Phamüling lire mah-o, Job akang la müwajücho rosü, kohcheh jücho rosü, thali, anyübili, asangbili, thürebinü, Tsingrangba-nü nü akang la müwajünung, nü akang la kohcheh jünung, nü tsite lire mah-o, nü tsanang lire mah-o, Tsingrangba-nü nü akang la, nü tsü rosü, müwajünung, kyangjünung, hiri apüm khümepehjünung. Tsingrangba-nü abi yuchirü apüm müwajüng mahso.